Ma ch'avi assai ca aspetta? Du' uri, minimu. Ah, e picchì nun passa nenti? Nenti, ma lei unn'ha jiri, sempri ddà ô spitali? Signora, ormai è di dominiu pubblicu, u sanu tutti, pari ca jiri ô spitali. Guardati quantu rizzetti haiu oggi. E nenti, videmu. Quannu s'ha jiri a fari. No, pensu ca nun ci arriva lei ô spitali. Chi moru ccà, no? Chi c'entra? Cascatu ni ricetti, ancora nun passa. Lei avi assai ca aspetta? Tanto che aspetto che questo, come ce lo posso dire, stu succeda, no? Si arromollò. Ha capito? Perciò addivintau moddu moddu, insomma. Ma murissi 'n italianu, beni. Sì, io ogni tanto mi esprimo così, ha capito? Sì, sì. Ah, brava. E a secondo le persone, siccome lei è una persona acculturata, io mi sono espressa in italiano. Io nemmeno sono acculturato con il frittura capiglio. Magari, e pensu allura. Chi è assai ca aspittati vuiautri? Abbastanza. Magari lei? Un poco. Però loro sono arrivati adesso. Sì. Iu a chiù prima di tutti. A prima, allora prima. Seconda. La prima, seconda, adesso quarta. Ecco. Avemu u nummiru. E ancora nun si rumpi quannu st'autobus. E picchì, s'ha rumpiri quannu voli? Ca nun ni nni jemu, no? E nun ni rumpemu u coddu magari nuautri, signora. Eh, ma lei è 'n triolu, eh. È 'n triolu. Si rumpi u coddu, no? Si si rumpi u coddu, nui arristamu tutti. Almenu si rumpi u coddu prima, nuautri ni nni jemu, ha capitu? E comu verrà a sapiri ca si rumpi u coddu, nuautri ni nni jemu? Chistu ca si rumpi u coddu, a muriri tutti pari, a muriri forsi. Ma no, scusati, ma faciti tutti i jorna accussì? Peggiu. Sì. Si dumani lei voli aviri, si vidi un pocu di tiatrinu, a st'autru, varda chi lisciu.